Che bella giornâ, me n'aniò à accattâ un pö de pan, che se ben son stâ serrâ in cà 10 meixi no me ricòrdo manco ciù comme se fa. E viatri anævene via, oxellassi do malaugurio, se no fïse diventâ vegaña da 2 giorni ve mettieiva into forno. Mi gh'ò ben atri oxelli pe-a testa. Se ben che l'urtimo o se n'é anou, ma dove l'é che vaggo oua? Che pöi no ò ancon acapio se simmo in region gialla ò arancion. Oh, za chì de là do ponte simmo into commun de Calissan, mi no sò se ghe peusso anâ. Ti vei, anche pe-a strâ no gh'é nisciun, mi no sò manco se peusso cattâghe chì inte questo mercou. Da chi é vegaña? Che bella mossa! É arrivâ a furba. Aggiutto! Speremmo che a fugassa no sigge secca da spaccâ i denti. Ammia che t'ò sentio, vergognosa. No, ma no voeiva dî che no l'é bon, o l'é che ò trovou un blog in sce Facebook e o dixe che inta ricetta originale no ghe va de strutto. Facebook, anæ à bagasce viatri e Facebook! Gh'ò provou. Ti sæ che sta chì a l'é che no mangia atro che fenassero si pesi. Brutte ciætose, san sempre tutto, ma no san che mi no porriò avei de colesterölo. E che gh'ò anche becciou i figgi, ma quello lì l'é un atro discorso.